Bampangi batondama, bana ya Nzambi, mbote na beno. Bubu ikele lumingu ya 19 ya mvu. Na lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubingisa beto diaka na kuwa makambu ya Yezu Kristu kele kutuba nde yandi kele mampa ya luzingu. Yandi kele mampa kele kukatuka na zulu. Mampa ina kele kupesa ya kieleka luzingu, luzingu ya kukonda nsuka. Na kubakisa ya kieleka nde Nzambi kele luzingu ya kukonda nsuka, mampa imene kukatuka na zulu, beto takuwa na mukanda ya ntete inki mutindu Nzambi na bawansio na yandi, yandi disaka profeta Eliya. Profeta Eliya mene kutambula distance ya nda, nzala mene kubaka yandi, madia kele ve na nsi makanga, yandi kele kudiyula, yo tavanda nki mutindu. Luzingu na yandi takuvanda nki mutindu, kana yandi mene kudia ve. Kansi bansio ya zulu mene kudisa yandi, mene kupesa yandi madia, yandi mene kuzwa ngolo, yandi mene kutambula diaka bilumbu 40 ye bampimpa 40, yandi mene kubikala kuna na kusamba na nsi makanga, kuna na bangumba ya nene nene. Bampangi batondama, na Nzambi kima ya mpasi kele ve. Nzambi kele ina kele kudisa beto konso kilumbu. Kuvanda ti souci ve. Oh, mbasi mu takudia nki, yo tavanda nki mutindu. Kudienga na mbundu ya mpila na mpila, sambu na kukonda mambote to bima ya ntoto yayi. Sa kivuvu. Kana ya kieleka nge mene kusa kivuvu, kana ya kieleka nge kele kusamba, Nzambi takudisa nge. Nzambi takupesa nge madia. Nzambi takusadisa nge. Nzambi takusumbula nge. Bampangi batondama, bubu yayi ntoto mvimba kele na kulakana, bantu mingi kele na kufwa nzala. Sambu na nki? Sambu na ntima ya mbi ya bantu ya nkaka. Sambu na nki? Sambu na nzala ya kulutana ya bankwa mbongo. Bo ke sosa profit ya mpila na mpila, ye bantu kele kufwa nzala na bisika mingi na ntoto mvimba. Kana beto kutala mabwala ya Afrika, bantu kele kufwa banzala. Kansi bo kele kusa kivuvu ve na Nzambi na kusala kisalu. Bampangi batondama, na nzila ya kieleka ya kusa kivuvu, ya kumona nde bansio ya zulu takwisa kudisa nge, yo kele ve na nzila ya kigoigoi. Yo kele ve na nzila ya kukonda na kusala kisalu. Kansi yo kele na nzila ya kusala ya kieleka kisalu, na nzila ya masonga. Beto fwete kubika kigoigoi, beto fwete kubika luzingu ya nzila nkufi, ye kusamba ya kieleka nde Nzambi kudisa beto. Kusamba ya kieleka nde Nzambi kudisa beto, ikele na nzila ya beto kele kusala bisalu. Ikele na nzila ina ya kieleka ya beto kele kukwamina na kusala mambote, kusala kisalu, na mpila nde ntoto mvimba kuzwa madia. Na mpila nde bwala na beto kuzwa madia. Na mpila nde beto kuvanda na santé ya kitoko, ye kusandila Nzambi, sambu beto kele kudia madia ya kufwana. Bampangi batondama, bubu yayi ntoto mvimba, beto kele kumona nki mutindu mwa groupe ya bantu fioti me kubakaka lukanu na kusalaka bamadia na mpila bo ke zola. Oh, madia ina bo mene kumodifier, sambu nde bantu kudia mingi. Nsusu mene kupasula maki bubu, ye na nima mposo mosi, nsusu mene kuma déjà kilo 1. Bantu ke dia, yo wa ntomo, kansi yo kele kunata mpi bantu na maladi. Bampangi batondama, beto kuyindula, ya beto kele kusamba nde Mfumu Nzambi kupesa beto madia, beto fwete kusala kisalu ya kusala madia ya kitoko, madia ya mpwena. Ina ikele nzila ya kuzitisa muntu bonso kigangwa ya Nzambi, na mpila beto kele kusala kisalu, nkatu profit. Yo ina Yezu Kristu kele kupesa beto ngolo ya kieleka na kutuba nde yandi ikele mampa ina mene kukatuka na zulu. Yandi ikele madia ina mene kukatuka na zulu, sambu na kwisa kupesa beto madia ina, ye beto kuzwa ngolo, ye beto kuzwa luzingu, luzingu ya kukonda nsuka. Ya nge kele kundima Yezu Kristu, yandi kele kudisa nge. Yandi kele kudisa nge madia ya ntoto mvimba, kansi ntete ntete, madia ya moyo. Ya beto kele kukwenda na misa, ya beto kele kusamba, beto fwete kukangula kieleka ntima na kuyamba Yezu Kristu, nde yandi kele mampa ya zulu. Kukwenda ve kubaka mbundana nkatu kuilama. Baka mbundana na nzila kuilama, nde Yesu Kristu ya kieleka kukota na ntima na nge, ye yandi kubalula ntima na nge. Yandi kukatula boma na ntima na nge. Yandi kukatula boma na luzingu na nge, no? Mampa ya zulu kele mampa ina, kele madia ina kele kukatula boma na luzingu na beto. Sambu beto me fwaka na boma. Bampangi mingi na luzingu na bo, boma mene kukumisaka bo bampika. Ya boma kele kukumisa nge mpika, nge lenda toma ve. Baka Yesu Kristu na nzila ya mbundana, yandi kele mampa ya zulu, yandi ta kusoba luzingu na nge, yandi ta kusadisa nge, nde nge kununga kimpika yayi ya boma. Ya mene kukangisaka nge banzila, ya mene kukangisaka nge bamiololo. Mpangi na mono, telama kwenda baka Yesu Kristu. Telama ndima Yesu Kristu. Telama ya kieleka baka Yesu Kristu, kansi mpi kaba yandi na bampangi ya nkaka. Yo ina, mukanda zole ya bubu yayi, kele Santu Polo kele kusonga yo, kele kusonika yo na bakristu ya bwala Efezo, yandi kele kulonga bo nde, beno kukipesa kieleka na nzila lutondo. Ya beno me kukipesa kieleka na nzila lutondo, beno ta kukaba luzingu na beno sambu na bampangi ya nkaka. Beno ta kupesa luzingu na beno mpila Yesu Kristu kele kukipesa bonso madia ya zulu, bonso madia ya luzingu ya ikele kupesa luzingu ya kieleka na konso muntu kele kundima yandi, na konso muntu kele kuyamba yandi na luzingu na yandi. Bampangi batondama, mpila mono me kutuba nde bubu yayi kele lumingu ya 19 ya mvu. Mpe kansi na bwala bonso Kongo bubu yayi, bo kele kusala nkinsi ya nzanguka ya Mama Maria. Sambu na Kongo, bankinsi mingi bo ke salaka na yo na lumingu. Kansi na mabwala nkaka, nzanguka ta vanda kieleka na le 15 août. Yo ina, na kubambula mbundu ya bampangi ya Kongo, ya beno kele kuta nkinsi ya nzanguka ya Mama Maria, ikele kusonga nde, beno kuyamba ya kieleka bisambu ya Mama Maria. Beno kutala mbandu ya Mama Maria. Yandi kele kufuluka ye dienga. Ina kele zina na yandi ya zole, kufuluka ye dienga. Ina kele zina ya bawanzio kunataka, ya ntangu bo kele kumona Maria na kunatila yandi nsangu ya mbote. E Maria, nge mene kufuluka ye dienga. Nge mene kufuluka ye dienga, sambu Nzambi kele na nge, yandi mene kusambula nge na kiteso kuluta bankento yonso, no? Ina ikele kitini ya zole, yandi mene kusambula nge na kiteso kuluta bankento yonso. Ikele kisika ya Elizabeth mene kutuba ya kieleka, nge mene kwisa kupesa mono mbote, nge mene kuluta bankento yonso na mfunu, sambu Nzambi mene kusambulaka nge. Na luzingu na nge ya mbadala na mbundu, nge mene kwisa kutala beto, nge kele ya kieleka kidimbu ya lutondo, kidimbu ya masonga, kidimbu ya ngemba. Bampangi ya Kongo, beno kulombila na Mama Maria, yandi kusamba sambu na nsi Kongo. Yo kele na mavwanga ya mingi, yo kele kukingila ba élection, yo kele kukingila babima mpila na mpila. Mama Maria, samba sambu na ngemba na nsi Kongo. Samba sambu nde konso muntu ntima kukanguka, ye kukuma ntima masonga, ye kukuma ntima luzitu na konso muntu. Nde konso muntu kuzwa mpi dienga ina yandi kusadila yo, na mpila nde luzingu ya konso muntu kuvanda luzingu ya kukaba. Luzingu ya beto kele kupesa madia na konso muntu, madia ya luzingu, madia ya nsi ntoto yayi, nde konso muntu kutoma kuzwa ngolo ya kusadila Mwana na nge Yesu Kristu. Yo ina bampangi bakristu, mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana ye Mpeve Santu. Amen.